30 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ai ka jingkyrkhu bad ka jingïeit jong u Jisu don barabor ryngkat bad phi baroh. Ha kaba ngi dang pyrshang ban sngewthuh bad ngi trei shitom ban ïeit ïa ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka gospel jong u Lukas kaba 15:4. Gospel jong u Lukas kaba 15:4. Shu tharai uwei na phi u don 100 tylli ki langbrot bad u jah noh kawei, te u leh aïu? U ïeh noh ïa ki 99 ha ri kynjah bad u leit wad ïa kata kawei pat haban da shem. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jinglong jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Ka jinglong jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu ka long ban wad ïa kaba la jah. Ka dohnud kaba wad ïa kiba la jah. Ïa uba la jah. Ïa kaba la jah. Kane ka long ka jinglong kaba kyrpang eh jong u Khrist. Te na kata ka daw ngi trei shitom ban ïeit shuh shuh ïa ka dohnud jong u Jisu. Dei na kata ka daw ngi leh riewblei ïa ka dohnud jong u Jisu. Kata ka na, lada ngi ïeit ïa u Jisu ha ka dohnud bakhuid tam jong u, un sa wan nadien jong ngi haba ngi don jingeh, haba ngi don jingshitom. Ha ka gospel ngi ïohsngew u Jisu u ïeh noh ïa ki 99 ngut bad u leit wad ïa ita iwei iba la jah na ka sem haduh ban da shem. Un ym sngewthait shuh. Lehse dei ma ngi ngi wad shipor arpor nangta ngin ong, ah, mat dep. Ngim la shem shuh, lehse don mano, lehse don ki mrad ki la bam ïa u. To ïeh noh shuwa. Hynrei u Jisu u dang wad haduh ban da shem. Um ju sngewthait. Um ju sngewsalia ban wad na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ma nga bad ma phi ngi im haduh kane ka khyllipmat. U dang wad shi wad ïa ngi haduh ban da shem ïa ngi. Man ka por u shem ïa ngi. Wat haba ngim poi pyrkhat u dang shem ïa ngi. Ha kaba ngi don ha ka jingeh, ka jingshitom, ki pop. Te hangno u Jisu wan wad sha jngai, lehse ngi la ïaid jngai na u, bad u don nadien jong ngi. U dang wan nadien jong ngi. Phi pyrkhat ym don mano mano ba ïohi ïa phi. Phi pyrkhat ym don mano mano ba ithuh ïa phi ha lynti ïaid jong phi, ha ka jaka ïaleh jong phi. Kynmaw, u Jisu u dang wan nadien jong phi man ka por. Phim lah ban ïaid lait na ka jingpeit jong u Jisu, na ka jingwad khlem sangeh jong u Jisu. Phi lah ban phet jngai na ka kmie ki kpa. Phi lah ban phet jngai na ka balang. Phi lah ban phet jngai na ki paralok. Phi lah ban buhrieh ïa lade. Hynrei kynmaw ko hynmen ko para, phin ym lait na ka jingpeit jong u Jisu. Kane ka long ka dohnud kaba kyrpang, kaba kordor jong u Jisu na ka bynta jong ngi. Bad mynta ngi dei ban kylli ïa lade. U Trai u dang don ha ka jingim jong ngi. Bad une u Trai u dei u Jisu. Um lah ban ïeh noh ïa ngi ha ka jingdum. Namar ka jinglong jong u Jisu ka long ban wad ïa ngi, bad ïalam ïa ngi sha ka syndah jong u Blei u Kpa. Ban sei ïa ngi, ban pynlait ïa ngi na ka jingdum. Lehse ngi don hapdeng ki shiah kum une langbrot. Lehse ngi la hap ha ka thliew. Lehse ngi don ha ki kti jong ki mrad ba pyrshang ban tar ïa ngi lyngkhot lyngkhai, na ka kti jong ki mrad khlaw. U Jisu u wan ban pyllait im ïa ngi. Kane ka long ka khubor babha na ka bynta jong ngi. Ma nga bad ma phi ngi long kita ki langbrot jong u Trai. Te ka jingkylli ka long, mano ba la ïehnoh ïa phi sha ka jingdum? Mano ba la buh ïa phi hapdeng ki shiah? Mano ba bret ïa phi ha ka thliew? Mano ba la bret ïa phi sha ka thliew ba dap da ka jingdum suda? Hato ka dei ka jingleh jongno jongno ne ka jingleh la ka jong? Leh hi marwei. Namar ba ngi long kiba tam snem, ngi long kiba sarong, ngi long kiba ym kohnguh ba shah shkor ïano ïano, ngim patiaw ïa ei ei. Dei ka jingleh jong ngi ba ngi la poi sha kane ka jinglong kaba mynta. Mano ba la long ka daw ban pynjah ïa phi? Kumno phi la jah? Shano phi la jah? U Trai U Blei u la kylli ïa u Adam, Adam, haei me don? Haei me don? U Blei u la wan ban wad ïa u Adam. Haba U Blei um shym la lap ïa u. Mynta U Jisu, U Khun jong U Trai U Blei uba ïeit ïa ngi, u dang ban wad ïa ngi da kaba kylli, haei me don? Bad no me don? Hato phi don ha ka kti jong ki briew kiba ïeit shisha ïa phi? Ne phi don ha ka kti jong ki briew kiba mut ban pynjot ïa phi, pynïap ïa phi? Ha ka kti jong no phi don? Ryngkat bad no phi don? Haei me don? Kane ka long ka jingkylli jong U Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Hato ngi la peit jngai na U Trai? Hato ngi la jied hi marwei ban peit jngai na U Trai? Hato ngi la sngewtynnad ban jah na ka kti, na ka kti ba pei jong U Trai, na ka jingïeit ka jong U Trai? Ne don mano mano ba la shun ïa phi? Lehse ki la kren pynbieit ïa phi, ki la ïalam bakla ïa phi. Ynda la poi sha ka jingjot ki la ïehnoh marwei ïa phi. Ki la sait kti kum u Pilatus, ngam don bynta ei ei ha kane ka jinglong jong phi ba mynta. Ha kum kine ka jinglong U Jisu u wan ban wad ïa ngi. Kane ka long ka dohnud ba kyrpang jong U Jisu. Haba ki briew baroh ki ïehnoh ïa ngi, haba ngi poi sha kata ka jingsngew jingshah ïehnoh, U Jisu u ong, ngan ym ïehnoh. Ngan ym treh ban ïehnoh. Lehse bun ki paralok jong phi kin ong, ai u nang dep hangto, ai kan dep ïa ka jingim jong u hangto. Hynrei U Jisu u ong, ym da biang, nga donkam ïa u. Ma u ruh u long u khun jong nga, une ruh u long uba kyrpang ka jong nga. Une ruh u don ka jinglong jong nga ha u. Ngam lah ïehnoh ïa ka dkhot met jong nga shano shano ruh. Namar ma nga bad ma phi ngi long ki dkhot met jong ka dohnud jong U Khrist. U la siap hapoh jong ngi ruh ïa kajuh ka jingïeit. Te ka identity jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka dei ba ngi long ki khun jong U Blei, ba ngi long ki khun jong U Jisu. Ngi ruh ngi kit ha ngi ïa ka dkhot jong ka dohnud jong U Jisu. Ko hynmen ko para, haduh ban da shem ïa kane ka jinglong jong ngi, ngin ym lah ban shongthait. Ngin ym lah ban sngewhun. Dei na kata ka daw U Jisu u wan wad ïa ngi, wan wad ïa ngi haduh ban da shem ïa ngi ha ka jingim. Ko hynmen ko para, hangno phi la jah? Hangno phi la jah? Hangno phi la pynjah ïa kane ka jinglong jong U Khun jong U Blei? Hato dei ha ka kiad, ka jingdih kaba kor, ka jingmlien ba sniew? Ha ka jingawria, jingbra ïa ka doh, jingbitar, jingbishni, jingjaituh, ïa ka pornography, ïa ka internet. Ha kano ka dur phi la pynjah ïa lade? Ha kano ka dur pop kaba pynlong ïa phi ban jah na ka khmat U Trai? Mynta phim lah shuh ban wan phai hi lade? Phim lah shuh ban lait hi marwei? Namar ka pop ka kyngiot ïa phi. Phi donkam ïa ka dohnud jong U Trai ba wad ïa phi. Lada u shem ïa phi, u don ka sap, u don ka bor ban pyllait im ïa phi na ka tyrsim jong u bymman, na ka tyrsim jong ka pop, na ka jingma kaba ma phi don. To long ba don jingkyrmen, to long ba long shaniah ha U Jisu, ai ka jingriewblei jong phi kan nang pynseisoh ïa phi. Ko Trai Jisu, me long U Blei ba dap da ka jingïeit, me long uba wad khlem sangeh ïa ngi haduh ban da shem. Ko Trai, peit isynei ïa ngi. Nga don hapdeng ki jingeh, nga don hapdeng ki jinglong kaba sniew. Ngam lah hi ban lait ïalade. Nga la pyrshang bunsien, hynrei nga sngew tlot. Nga nang ngam jylliew shuh shuh ha ka jinglong jong ka pop. Wan pyllait ïa nga, wan bah ïa nga, wan pynphai biang ïa nga sha ka sem jong me. Kyrkhu kyrdoh ko Trai da ka dohnud bakhuid tam jong me. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.